ସବୁ ଲୋକକେ ଜୁହାର, ଆଜି ଆମେ ଆଇଲୁ ଅଛୁ ବେଡ଼ା ବାଟେ, ଦେଖି ପାରତେ ରଇବାସ୍ ପାନି ବାହାରୁଛେ। ତ ବେଶୀ ଦିନ ଆମର୍ ଗାଁ ଆଡ଼େ ପାନି ନାଇଁ ମାରବାର୍, ହେତାର୍ ଲାଗି ଆମେ ମୋଟର ଲଗେ ପାନି ଚେଗାଇଲୁଛେ। ଲଗେ ଦେବା ଯେ ତିନି ଲାଗାନ ବାହାରୁଛେ, ବେଶୀ ଦୂର ହେଇଛେ କି ନାଇଁ, ହେତାର୍ ଲାଗି 1 କିଲୋମିଟର ଲେ ଅଧିକ ଦୂର ହେଲା କି ନାଇଁ, ହେତାର୍ ଲାଗି ପାନି ବି ତ ଭଲସେ ନାଇଁ ବାହାରବାର୍। ହେତାର୍ ଲାଗି ଆମେ ଟାକଲୁଛେ ପାନି କେବେ ଆଇସି ବୋଲତେ। ଦେଖବା ତ ସେଟା ଆମର୍ ପିଲାମାନେ ରିଚାର୍ଜ ହଇଛେ। ଆଉ ଦୁଇଟା ଭେଣ୍ଡି ଆନଲା ରାସ୍ତା ତ ରିଚାର୍ଜ ସିଏ। ଇ ଲଗେ ଏତ୍କି ପାନି ବାହାରସି। ଦେଖବା ସେ ଠିକ୍ ଅଛି, KYC ନାଇଁ କରଲେ ଯୋନ୍ ପିଲାମାନେ କହିତେ ରଇଲାଇ ତ, ଏତାର୍ ଲାଗି ଇନ୍ଦ୍ର ଦେବତା ପାନି ନାଇଁ ପଠାବେ ବୋଲି କହିତେ ରଇଲାଇ। ତ ଭିଡିଓ ତାନେ ଏମିତି ବି ବନେଇଲାଇ, ଏତାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ମିଶା କହିଦେବି ଯେ ସତ୍ୟ ଆଏ କି ନୁହେଁ, ତମେ କମେଣ୍ଟ କରା। ତମକେ ପାନି କୋନ୍ ଲଗଲେ ଆମେ ସେଇଟା ଦେଖାଇବୁ, ତମେ ଭିଡିଓ ଲାଷ୍ଟ ଲଗଲେ ରୁହା, ଆମେ ମୋଟର ବସାଇଲା ଲଗେ ଦେଖାଇବୁ, ସବୁ ଲଗେ ଦେଖାଇବୁ, ତମକେ ସବୁ କିଛି ଦେଖାଇବୁ। ହେଲା, ଆମର୍ ଇ ଲଗର ଜାଗା ଦେଖା, ଏ ସିନେରୀ କେନ୍ତା ଦେଖିଛେ, ସବୁ ବାଟେ ଦେଖାଇବି ରାଉଣ୍ଡ କରିକିନା। ଇ ଲଗେ ଆଛେ ଟ୍ରାନ୍ସଫର, ଦେଖି ପାରତେ ରଇବାସ୍, ଜୁମ୍ କରଲିଛେ। ଇ ଲଗେ ଏଟା ଟ୍ରାନ୍ସଫର ରୁମ୍ ଗୋଟେ ଆଛେ, ଆର୍ ଏଇ ଟ୍ରାନ୍ସଫର ଗୋଟେ ଆଛେ। ହାଇ ଲଗନୁ ପାନି ବାହାରସିଛେ, ବାହାର କରବୁଛେ, ହାଇ ଲଗେ ମୋଟର ଲଗାଇଲୁଛେ। ଏଟା ମିନିମମ୍ 1 କିଲୋମିଟର ଅଧା ଦୂର ହେଇସି। ଏତ୍କି ଦୂର୍ ନୁ ଇ ଲଗେ ପାନି ବାହାର ହଉଛେ। ଏଟାର୍ ଲାଗି କରି ବେଶୀ ପ୍ରେସର ପଡ଼ି ଯାଇଛେ ମୋଟରକେ, ତାର୍ ଲାଗି କରି ପାନି ମିଶା ସ୍ଲୋ ବାହାରସିଛେ। ଦେଖି ପାରତେ ରଇବାସ୍ ଏତ୍କି ଲଗାନ ବାହାରଲାନି। ତ କିନ୍ତୁ ମୋଟର ମିଶା ସାନଟା ଆଏ, ଏଟାର୍ ଲାଗି କରି ପାନି ମିଶା କମ୍ ବାହାରସିଛେ। ଏବେ ମୋଟର ବାଟେ ଯିବିଛେ, ମୋଟର କେନ୍ତା ଲଗେ ବସାଇଲାଇ ସେଟା ମୁଇଁ ତମକେ ଦେଖାଇବି। ମୋଟର ବାଟେ ଦେଖ, ସେଟା ଆମର ପାନି ନିଆଏ ବେଡ଼ା ତାନ ତାନେ, କାଲି ନା ପାନି ଆରି ଦୁଇଟା ତିନିଟା ପାନି ପକାଇଲେ। ଏବେ ବାକି ପାନି ନିଆଏ ବୋଲିକିନା ପୁନି ଖୋଲା ନାଇଁ ରଖ ପାଇଛେ। ମୁଇଁ ମୋଟର ଲଗେ ଗଲେ ତମକେ ମୁଇଁ ଦେଖାଇବି କେନ୍ତା ମୋଟର ବସାଇଲାଇ ବୋଲିକିନା। ତୁମେ ଭିଡିଓ ଲଗେ ରୁହା, ମୁଇଁ ଗଲିନି। ଦେଖି ପାରତେ ରଇବାସ୍ ତ ଇ ଲଗେ ଗୋଟେ କୁଣ୍ଡ ରହେଲା, ରାତି ଇ ଲଗେ ବାହାରତେ ରହେଲା, ଉପରେ ନାଇଁ ଯାଇତେ ରହେଲା ତ ପାନି। ଇ ଲଗେ ଲିକ୍ ହେସିଛେ, ଦେଖି ପାରବାଛିସ୍ ତ। ଇତାର ଲାଗି କରି ମିଶା ପାନିମନ ମିଶା ଭଲସେ ନାଇଁ ଯିବା। ବାଟ ବାଟ ତ ପାନିମନ ଆଛେ ଗୁନ୍ ସରାଇଲାଇ ଏବେ ନା ଭାଇମନ। ଆମର ଗାଁ ତ ଦେଖବାଛିସ୍ ପୁରା ପାନି ଅସୁବିଧା। ଦୁଇଟା ନନ୍ଦୀ ଆଛେ ପୁନେ, ହେଲେ ପୁନେ ପାନି ଅସୁବିଧା ହେଇଗଲାଛେ। ଉପରର ପାନି ଯେତେକ ବଢ଼ିଆ ମାରଲେ ଏତ୍କି ବଢ଼ିଆ ବେଡ଼ା ତାନେ ଲାଗ୍ସି। ତ ପାନି କେଲାଇବାଟା ଏତେକ ନାଇଁ ଲାଗେ ବେଡ଼ା ତାନେ। ଆଟି ଯାଏସି, ଶୁଖି ଯାଏସି। ଉପରର ପାନି ହେଲେ ପୁରା ବେଡ଼ା ତାନେ ମିଶା ଚଲି ଯାଏସି ଯେ ଉପରେ ମିଶା ରହସି। ମୋଟର ତାନ ପାନି କାଏ ଗୋଟେ ରାତି କେଲାଇଲେ ଗୋଟେକ ଦିନେ ଶୁଖି ଯିବାଇ ମାଟି ତାନେ। ତ ତୁମମନ ରପଲାସ୍ ବେ କି ନାଇଁ, ତ କମେଣ୍ଟ କରା। ଆମନ୍ ତ ନାଇଁ ରପଲାର କନ୍ଦର ବୁଝ ଦେଖି ପାରବାଛିସ୍। କୋଡ଼କିମନ ଧରିକିନା ମୋଟର କାଇକେ ଚଲାଇବୁଛେ। ତ ତୁମକେ ଏଇ ମୋଟର ବାଟ ଯିବିଛେ, ମୋଟର କେନ୍ତା ବସାଇଲାଇ ସେଟା ମୁଇଁ ଦେଖାଇବି। ତୁମେ ଭିଡିଓ ଲାଷ୍ଟ ଲଗଲେ ରୁହା। ଆମର ଗାଁର ବୁନଲା ଧାନମନକେ ଦେଖାଇବିଛେ। ଦେଖି ପାରତେ ରଇବାସ୍ ମୋର ପିଠି ବାଟ ଆଛେ କି ନା, ଏଇଟାମନ ସବୁ ବୁନଲା ଧାନମନ ଆଏ। ଏଇଟାମନ ତ ମୁଇଁ ମିଶା ଏତେ କିଛି କହିକେ ନା। ଇଟାମନ ଏଇ ଟ୍ରାନ୍ସଫର ତାନଲେ ଏକା ପାନି କେଲାଇକି ରପଲାଟାମନ। ଇଟାମନ ଚମେ ଚମେ ଆଛେ ତ ବୋଲିକିନା ପାନି ସରାଇଲାଇ ଆର୍ କେଲାଇଲାଇ ଆର୍ ଇ ସରଲା ବେ ଇ ବାଟ ରପାଟାମନ। ଦେଖି ପାରତେ ରଇବାସ୍ ନନ୍ଦୀ ପାଲି ପାଲିଟାମନ ଆଗେ ଆଗେ ସରଲା। ବୋଲେ ନନ୍ଦୀ ଲଗେ ଆଏ କି ନାଇଁ, ବଢ଼ିଆ ପାନି ବାହାରସି ଆରି ଲଗେ ନନ୍ଦୀ ମୋଟର ମିଶା ପ୍ରେସର ନାଇଁ ପଡ଼େ, ହେତାର ଲାଗି କରି ଲଗେ ଲଗେ ସରାଇଲାଇ ବେ। ଆମର ଏଇ ପଛବାଟର ଟାମନ ସି ନାଇଁ ସରଲାଛେ, ନହେଲେ ଏଇ ଲଗେ ଲଗେ ସବୁ ସରିଗଲା ବେ, ଦେଖି ପାରତେ ରଇବାସ୍। ଇ ଲଗେ ବିଆସି ମାରବାଇ, ଦେଖି ପାରବାଛିସ୍ ତ ଏଟା। ପାନି କେଲାଇ କେଲାଇ, ନନ୍ଦୀର୍ ପାନି କେଲାଇ କେଲାଇ ବିଆସି ମାରବାଇଛେ। ତ ପାନି ନିଆଏ ବୋଲିକିନା ଏଟା କର୍ ଧାନ୍ ରୋପଲାଟା ଆଏ। ଏତାର୍ ଲାଗି ପାନି କେଲାଇକିନା ବିଆସି ମାରବାଇଛେ। ଏବେ ପହଞ୍ଚବି ବେ, କଣ୍ଡିକ୍ ମା ଦୂର ଆଛେ। ତ ହେଦେ ଟ୍ରାନ୍ସଫର ରୁମ୍ ମିଶା ଦେଖବାଛିସ୍ ଆର୍ ଟ୍ରାନ୍ସଫର ମିଶା ଆଛେ। ବାକି କେଟ୍ବି ତ ତମକେ ଦେଖେଇବି ବେ। ତ ଏ କଣ୍ଡିକ୍ ମା ବାଚଲା ଆଛେ, କେଟ୍ବି ବେ। ଏଟା ଟ୍ରାନ୍ସଫର ଆଏ, ଏବେ କେଟଲି। ଇ ଟ୍ରାନ୍ସଫର ନୁ ମିଶା କରେଣ୍ଟ ନାଇଁ ଦିଆ ହେଲା ଆଛେ ଏଟା। ହାଇ ଲଗେ ଗୋଟେ ଟ୍ରାନ୍ସଫର ଆଛେ, ଦେଖେଇଦେବି ଜୁମ୍ କରିକିନା। ଇ ଟ୍ରାନ୍ସଫର ନୁ କରେଣ୍ଟ ଆନଲାଟା। ଇତାନୁ କରେଣ୍ଟ ଆନିକିନା ଏ ମୋଟର ଚଲାଇବୁଛେ। ଇଟା ରୁମ୍ ଆଏ, ଏଇ ଟ୍ରାନ୍ସଫର ରୁମ୍, ଯେନ୍ ମେସିନ୍ ଫେସିନ୍ ରଖବାଇ ଆର୍ ସାମାନ ପତ୍ର, ଏ ରୁମ୍ ଆଏ। ଇ ଟ୍ରାନ୍ସଫର ନୁ ଇ ଟ୍ରାନ୍ସଫର ଲଗେ ଜୋନ୍ ନାଇଁ, କୁଣ୍ଡମନ ବନାଇ ରଇଛେ। ବାକି ଇ ଟ୍ରାନ୍ସଫର ନେ କରେଣ୍ଟ ମିଶା ନାଇଁ ଦେଲାଇଛେ, ମୋଟର ମିଶା ନାଇଁ ଦେଲାଇଛେ, ନୂଆଟା ଆଏ। ବାକି ଏନ୍ତି ଏବେ ନାଇଁ ଓପେନ୍ କରଲାଇଛେ ଇଟାକେ। ତ ତୁମେ ଏଇ ଆମେ କୋନ୍ ମୋଟର ନେ ଲଗାଇଲୁଛୁ ବୋଲତେ ନାଇଁ ଜାନି ରଇବାସ୍, ତ ଆମେ ଗୋଟେ ଅଲଗା ମୋଟର ନେ ଲଗାଇଲୁଛେ। ଏଟା ଏଇ ପର୍ସନାଲ ଗେନଲା ମୋଟରମନ ଆଏ। ଏଟା ଆମର ଗାଁର ମାନେମନ ଗେନଲାଇ, ଜନ୍ଦ୍ରା ଚାଷ କରଲା ଆଛେ। ଏ ମୋଟର ମିଶା ଦେଖେଇ ଦେବି। ପହଞ୍ଚିବି। ଇ ଲଗେ ଫିଟିଂ କରଲାଇ, ଦେଖି ପାରତେ ରଇବାସ୍, ଏନ୍ତି ବାନ୍ଧିକିନା। ଇଟା ବଡ଼େ ମୋଟର ପଡ଼ବାଟା ଆଏ, ବାକି ସାନଟା ଦେଖୁନ୍, ସାନଟା ନୁହେଁ ଯେ ବଡ଼ଟା ଏକା। ଇଟା ଲଗାଇଲାଇ, ଦେଖି ପାରତେ ରଇବାସ୍। ଇ ମୋଟର ଆଏ, ଆଉ ଇ ବାଟ ପାନି ନାଲା ଆଛେ। ଇ ଲଗେ କରେଣ୍ଟ ଜଏଣ୍ଟ କରଲାର ଆଛେ। ଏନ୍ତି କିଛି ଆଛେ ପାନି, ଦେଖି ପାରତେ ରଇବାସ୍ ପାନି। ଇଟା ହେଲା ବାସ୍କେଲ ନନ୍ଦୀ। ପାନି। ଇଟା ହେଲା ମୋଟର। ଇ ବାଟ ନୁ ଆସିକିନା ଗଲା ଚାଇତେ ଫିଟିଂ। ଆର୍ ଇ ଗଲାଛେ, 1 କିଲୋମିଟର ଅଧା ଦୂର ଗଲାଛେ। ଏଇ ଲଗରଟା ପାନି କିନେ ଏତେକ୍ ନାଇଁ ବାହାରବାର, ବେଶୀ ଲୋଡ ପଡୁଛେ କି ନାଇଁ। ଏଇ ଲଗେ ଜୁମ୍ କରିକରି ଦେବି, ଦେଖ, ଏଇ ଲଗେ ଆଛେ। ଏନ୍ତି କିଛି ଆଛେ। ଏଇ ଗଭର୍ନମେଣ୍ଟ ବାଟଲେ ନାଇଁ ଦେଲାଟା, ଇଟା ପର୍ସନାଲ ଗେନଲା ମୋଟର ଆଏ। ତ ଏଇ ନୂଆ ମୋଟର ନାଇଁ ଲଗାଇଲାଇଛେ ଆରି ଟ୍ରାନ୍ସଫର ନେ କରେଣ୍ଟ ମିଶା ନାଇଁ ଦେଲାଛେ। ଆର୍ ଇ ଲଗେ ଏନ୍ତି ଫିଟିଂ କରଲାଇ, ଦେଖି ପାରତେ ରଇବାସ୍, କେନ୍ତା କାଇକେ ଏଟା ବୁଝିକିନା ଏଇ ଛୋଟିଆ ପାଇପ୍କେ, କଲା ପାଇପ୍କେ ଏଇଠି ବୋରଲାର ଆଛେ। ତାକର ମୋଟର ହେଲେ ଟିକେ ଭଲ୍ ପାନି ଉଠାଇତା। ଏଇଟା ତ ପର୍ସନାଲ ଲୋକମନର ଗେନଲା ମୋଟର, ହେତାର ଲାଗି ପାନି ପୁନେ ଏତେକ ନାଇଁ ଉଠାଏ ଉପରେ। ଆମର ଭିଡ଼ିଓ ତୁମକେ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ହେଲେ ଚ୍ୟାନେଲକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରା ଆରି ଭିଡ଼ିଓକେ ଲାଇକ୍ କରା। ରହିଲି ସାଙ୍ଗମନ, ଆରି ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓ ନେ ଦେଖା ହେବା। ରହିଲି, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।